Yo. Tae dami ngasang ase kae. Kamping ite ema ata pukul pa'ang agu ngaung, ema tu'a golo, ema tu'a teno. Ai wuat agu wetung lite ite kamping agu ami ase agu kae, kudut hele kitu ngasang barong di'a wae, landing le penti weki peso beo reca rangga wali ntaung. One mai sato, ami ngasang ase kae kole lami dadang hiat teriang agu lamin wae teku dite. Yo. Tanda nitu danang dami ite. Kamping ite ema ata pukul pa'ang agu ngaung. Ho'o nauli lami ite. Kole kami wa mai barong wae, agu gabi lami wekin ite. Dadang baka tiwit wiwin. Cama laing agu ite ho'o ce'e Gendang Alang ho'o. Penti weki peso beo reca rangga wali ntaung. Yo, terima kasih. Yo. Wali di'a kami tensa, ase kae. Ai bae. Ator kole le Morin. Ata riang agu lami wae inung, wae teku dite. Toe buka nang kolen meu wa. Dadang dite hiat teriang mori adat, ata jaga agu lami wae inung dite, iye agu man. Kudut di'a hitu nang agu mengelatan te mose dite. Agu tegi kolen dite, kudut kembus wae bate teku dite, mboas wae woang. Ai ho'o ne wie-wie ho'o tur soga. Masalah penti weki peso beo ho'o reca rangga wali ntaung. Kudut wali dite kamping Morin agu Ngaran. Widang ciar pati jari di'a, latang ite one ntaung ata poli. Pusing dite, neka bau, orang de promo. Pukul sedia ole murni dite. Ngoeng nggen ngasang ite ase kae. Ata wuat agu wetung aku, kudut cumang hiat teriang agu lami ngasang wae inung wae teku dite, ase kae. Terima kasih. Ite weli kali ka mese co'o wae teku dite. Neka keta manga kira kami wetin. Nanga beli akan ite tai nggerolon mose elor sedio. Wali di'a kamping ite. Ho'o laku tiba wae. Dele te dadang hitu bole di kemo, ase kae dite ata riang agu lamin wae teku dite. Cama laing dite ho'o ce'e mbaru gendang ho'o. Helak-helak dite penti weki peso beo reca rangga wali ntaung. Kudut ite kali, mboas wae woang, kembus wae teku. Yo, ore wali di'a te ngasang ase kae, ho'o laku tiban. Mai ga ite cama laing, podo wae ho'o nggerone mbaru gendang dite, kudut te wae inung dite. Sanggen taung weki wan koe, pa'ang olon ngaung musi, wan koe, tadi wae, ho'o wae inung dite. Terima kasih.